Nhũang lứq la sa‑ỡn Yiang, cớp sễq cubán bán chu sễm, cớp máh anhia, toâq con acái Yiang. Hái sâng la tâng pún saráq nâi la atỡng tễ Yiang Sursĩ yỗn cũai I-sarel têq toâq sang toam án. Tangái nâi ki cứq hữm la ŏ́c sang toam Yiang cu tangái ieuq lứq. Ieuq lứq, sa‑ữi ntốq tỡ bữn noau toâq loâng. Cỗ ngkíq la hái rien loah dŏq anhác hái tễ ŏ́c ma sang toam Yiang, cớp la hái têq bữn sang toam Yiang la tỡ bữn khễ, tỡ bữn la bau. Hái hữm tâng pún saráq nâi ma dŏq la cũai I-sarel ma têq toâq sang toam Yiang la tỡ bữn khễ. Tỡ bữn khễ. Hái dáng la yiang tâng cốc cutễq nâi, dŏq sang toam ki khễ lứq, dŏq sang khễ lứq. Noau táq yiang, noau ĩt aluang táq yiang, chơ noau cốh, khễ lứq yiang cutễq nâi. Yuaq ki la yiang cũai táq. Cớp yiang ki, án tỡ bữn bữn chớc toâr ntrớu. Cớp yiang ki la tỡ bữn yiang sốt toâr ĩn la Yiang Sursĩ hái. Ma Yiang Sursĩ hái ki nŏ́q, parnai Yiang pai têq hái táq ki tỡ bữn. Parnai Yiang pai Yiang Sursĩ la lứq Yiang, tỡ cỡn la ariang cũai. Hái sang toam Yiang ki cóq sang nheq mứt pahỡm, cớp sang yỗn pĩeiq. Hái hữm la Yiang Sursĩ hái la Yiang ca sốt toâr lứq. Án la bráh o. Ŏ́c lôih tỡ têq toâq pỡ Yiang Sursĩ. Yuaq Yiang Sursĩ la ŏ́c poang. Tỡ bữn noau têq hữm Yiang Sursĩ. Ki ma cỗ nŏ́q cũai hái ma têq toâq sang toam Yiang Sursĩ? Hái sâng tễ pún saráq nâi. Muoi la Yiang Sursĩ yỗn phep. Yiang Sursĩ atỡng rana, dŏq cũai hái têq toâq sang toam án. Yuaq hái la moang cũai lôih miat, hái têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Ki ma toâq sang toam Yiang Sursĩ ki hái dáng la kia lứq yỗn hái, lơi lứq yỗn hái, khân hái ma bữn sang toam Yiang Sursĩ. Ki tangái nâi hái dáng la hái ntôm sang toam Yiang Sursĩ la tâng cốc cutễq nâi, ki ma tangái ntun la tâng cruang Yiang Sursĩ hái cũng la sang toam Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq tangái nâi hái hữm la hái bữn sang toam Yiang Sursĩ. Nâi la ŏ́c bốn toâr lứq. Ki ma sa‑ữi náq cũai hái tỡ bữn dáng ŏ́c nâi. Sa‑ữi náq hái tỡ bữn hữm ŏ́c nâi. Hái tỡ bữn sa‑ỡn Yiang Sursĩ, cớp hái tỡ bữn yoc toâq dŏq sang toam Yiang Sursĩ. Ma tâng pún saráq nâi hái nhêng Yiang Sursĩ atỡng tễ cũai aléq ma têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Nhũang lứq la cũai ca Yiang Sursĩ rưoh. Ki la Môi-se, ki la cũai I-sarel. Hái sâng la dŏq yỗn cũai I-sarel têq toâq sang toam Yiang Sursĩ la coat lứq. Yuaq la bo nâi cũai I-sarel la alới ntôm ỡt tâng cruang la Ê-yip-tô. Alới ntôm táq sũl cũai Ê-yip-tô. Alới tỡ têq toâq dống sang. Alới ŏ́q dống sang. Alới ŏ́q ntốq dŏq sang toam Yiang Sursĩ. Tamỡ tễ cláih, noau bắt pỡq táq ranáq, táq níc ranáq ntâng. Hái hữm túh coat la cỗ tian alới tỡ bữn bữn Yiang Sursĩ. Ki ma Yiang Sursĩ ễ chuai cũai I-sarel. Yiang Sursĩ rưoh cũai I-sarel. Ki Yiang Sursĩ arô Môi-se, rưoh Môi-se dŏq yỗn Môi-se aloŏh cũai I-sarel dŏq têq alới, dững cũai I-sarel dŏq alới têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Ki Yiang Sursĩ táq 10 ŏ́c salễh. Hái dáng la 10 ŏ́c salễh. Ranáq salễh ki la ranáq ma lia lứq, cớp Yiang Sursĩ táq ranáq toâr lứq dŏq têq yỗn cũai I-sarel ma têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Tỡ bữn la bau. Hái dáng tỡ bữn la bau. Coat lứq dŏq têq cũai hái ma têq toâq loah pỡ Yiang Sursĩ. Khân lứq ma Yiang Sursĩ tỡ bữn arô rưoh Môi-se, tỡ bữn arô rưoh cũai I-sarel, ki lứq samoât tỡ bữn noau têq toâq dŏq sang toam Yiang Sursĩ, ma noau ỡt sang níc máh yiang cớp rup tâng cốc cutễq nâi. Sa‑ữi náq cũai I-sarel la hái hữm la alới tỡ bữn noap Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq la hái hữm la Yiang Sursĩ arô alới, rưoh alới, yỗn alới toâq sang toam Yiang Sursĩ. Yiang Sursĩ ễ dững alới chu ntốq tamái, yỗn alới tự do sang toam Yiang Sursĩ, ma alới tỡ bữn noap. Alới tỡ rơi chĩuq túh coat dŏq têq puai Yiang, dŏq sang toam Yiang, dŏq roap ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Ki hái hữm la Yiang Sursĩ aloŏh alới tễ cruang Ê-yip-tô, dững alới chu ntốq aiq dŏq chim alới. Mbỡiq ki Yiang Sursĩ yỗn phep: Sanua nâi Môi-se, mới atỡng cũai proai, yỗn alới nhêng la tễ máh ranáq ma cứq khoiq táq chóq cũai Ê-yip-tô, cứq khoiq arô alới, cứq khoiq rưoh alới, yỗn alới cỡt cũai cứq. Sanua nâi mới phải atỡng alới, mới atỡng cũai proai, dŏq alới, tâng câu 10 án pai neq, dŏq alới têq sang toam cứq. Dŏq têq sang toam Yiang la tỡ bữn la bau. Yiang Sursĩ atỡng yỗn cũai I-sarel, Yiang Sursĩ atỡng na Môi-se, dŏq Môi-se atỡng yỗn cũai I-sarel, yỗn alới têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Tangái nâi cũng bữn sa‑ữi ramứh ễ catáng hái, tỡ yỗn hái têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Hái hữm bo COVID-19 cũng la muoi ŏ́c ma Yiang Sursĩ yỗn phep dŏq la ễ chim hái. Ki bữn một số cũai ki o ỡn lứq, tỡ bữn rôm rien, tỡ bữn sang toam Yiang. Ki ma hái tỡ bữn sang toam Yiang Sursĩ nâi la muoi ŏ́c ma thất bại yỗn dỡi tamoong hái. Hái tỡ bữn sang toam Yiang Sursĩ, ki hái tỡ bữn sang muoi rit parnai Yiang pai. Yuaq ŏ́c sang toam Yiang Sursĩ nâi la ŏ́c ma bốn puan lứq yỗn manoaq con acái Yiang. Hái sâng tâng saráq tarau ruai tarau ki Yiang arô rưoh cũai hái la dŏq sang toam Yiang Sursĩ. Ma tangái nâi cũai léq têq sang toam Yiang Sursĩ? La parnai Yiang pai cũai léq ca roap cớp sa-âm Yiang Yê-su. Cũai léq têq toâq sang toam Yiang Sursĩ la cũai ca roap cớp sa-âm Yiang Yê-su. Yuaq nŏ́q ma têq hái toâq pỡ Yiang Sursĩ, sang toam Yiang Sursĩ? La cỗ tian Yiang Yê-su khoiq pớh rana yỗn hái. Tâng Hê-bơ-rơ pún 10, ranam 19 toau toâq ranam 20 pai neq: Sễm ai ơi, hái têq cỡt clŏ́q lứq mut tâng ntốq Yiang Sursĩ ỡt, la cỗ nhơ aham Yê-su. Án khoiq pớh rana tamái, rana tamoong yỗn hái têq mut pỡ ntốq ki. Cỗ nhơ Yê-su, rana Yê-su cuchĩt tang hái, tahốc aham cỗ tian lôih hái, ma hái têq toâq sang toam Yiang tangái nâi. Cỗ nhơ Yê-su ma hái têq sang toam Yiang tangái nâi, hái hữm nâi la ŏ́c bốn lứq ma Yiang yỗn hái. Cỗ ki tangái nâi nhơ Yê-su táq yỗn hái bráh, dŏq hái têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Ki ma một số cũai hái hữm la: Ô, sang toam Yiang la tỡ bữn toâq. Ki ma hái hữm la hái bữn têq toâq sang toam Yiang Sursĩ nâi la cỗ nhơ Yê-su. Cỗ ki parnai Yiang pai tâng Hê-bơ-rơ pún 10, ranam 25 pai: Chỗi táh ŏ́c sang toam Yiang, chỗi táh ŏ́c rôm rien dŏq sang toam Yiang, yuaq cheq toâq tangái parsốt nâi. Ki sa-ữi náq cũai la sa táh ŏ́c rôm rien. Ma hái tỡ dáng hỡi léq Yê-su toâq. Hái tỡ dáng hỡi léq, có thể bo hái bếq, có thể bo hái táq, bo hái tu raming. Hái tỡ bữn sang toam Yiang bo ki, tangái Yê-su toâq ki hái lap mian. Cỗ ki ŏ́c sang toam Yiang la hái ễq, yoc ễ sang toam Yiang Sursĩ. Ma toâq sang toam Yiang Sursĩ ntrớu hái táq? Parnai Yiang atỡng hái tarưp nâi, nhũang lứq la ŏ́c muoi hái rien sanua la cũai léq têq sang toam Yiang, la nhũang lứq la cũai ca Yiang Sursĩ rưoh. Tễ mbŏ́q la cũai I-sarel, Môi-se, tangái nâi la cũai ca roap sa-âm Yiang Yê-su. Hái bữn têq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Tỡ bữn cỗ ntrớu hái têq toâq pỡ Yiang, têq toâq pỡ nâi dŏq sang toam Yiang, cớp têq ỡt cheq Yiang, têq táq ntỡng cớp Yiang, dŏq roap ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Ki cũai toâq sang toam Yiang Sursĩ ntrớu alới táq? Nhũang lứq la cóq trĩh parnai Yiang. Hái sâng la Môi-se, Yiang Sursĩ atỡng Môi-se cớp atỡng cũai I-sarel pỡ nâi: Sanua khân tỗp anhia trĩh cớp táq puai parnai cứq parkhán, ki anhia cỡt cũai proai cứq. Chơ Môi-se atỡng máh cũai proai dũ ŏ́c Yiang Sursĩ atỡng, ki máh cũai proai ta-ỡi la muoi prớh neq: Nheq tỗp hếq pruam ễ táq dũ ramứh Yiang Sursĩ khoiq atỡng. Tâng câu 12 ễn parnai Yiang pai khân anhia ma, câu 12, cóq mới táq lavíng canŏ́ng lavíng pễr cóh nâi. Chỗi yỗn tỗp la proai pỡq luat. Tâng câu 13 ễn, cóq án cuchĩt. Hái hữm khân lứq ma hái toâq, cũai I-sarel tễ mbŏ́q alới toâq sang toam Yiang Sursĩ ma tỡ bữn trĩh parnai Môi-se atỡng la cuchĩt. Yiang Sursĩ, tam Yiang Sursĩ la Yiang ca bữn ŏ́c ayooq, yoc rachuai, yoc ễ yỗn hái bữn ŏ́c o, ki ma hái toâq sang toam Yiang ma hái tỡ bữn trĩh án, la Yiang Sursĩ cachĩt. Tangái nâi ki Yiang Sursĩ tỡ bữn cachĩt hái. Hái toâq rôm rien sang toam Yiang pỡ nâi, có thể hái toâq la tỡ bữn trĩh parnai Yiang, ma Yiang Sursĩ tỡ bữn cachĩt hái cỗ tian ntrớu? Cỗ tian ca thời kỳ ân điển. Ân điển la ntrớu? Yiang ayooq níc hái, Yiang ayooq hái, Yiang chuai miat hái, án tỡ bữn cachĩt hái, dŏq yỗn hái ntrớu? Dŏq hái dáng: Ô, cứq khoiq lôih chơ, cứq khoiq sai chơ, toâq ŏ́c sang toam Yiang tỡ pĩeiq, tỡ bữn trĩh parnai Yiang, rôm rien sang toam Yiang ma tỡ bữn trĩh parnai Yiang. Hái hữm la cũai I-sarel ma tỡ bữn trĩh, la parnai Yiang atỡng: Anhia toâq rôm la sang toam cứq la cóq ễ táq nâi, táq ki, ma tỡ bữn trĩh la án cachĩt. Ki toâq tangái nâi la Yiang tỡ bữn cachĩt hái. Ki ma Yiang ễq yỗn hái sang toam Yiang cóq trĩh parnai Yiang. Hái toâq rôm rien sang toam Yiang ma tỡ bữn trĩh parnai Yiang, ki lứq samoât la hái tỡ bữn roap ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Ŏ́c bar ễn ma hái toâq sang toam Yiang ntrớu ễn hái táq? La cóq hái sambráh tỗ chác dŏq sang toam Yiang. Tâng câu 10 hái Yiang pai: Cóq mới sễng atỡng máh cũai proai yỗn sambráh tỗ chác alới tâng bar tangái, tâng tangái nâi, tangái parnỡ, dŏq alới têq sang toam cứq. Yỗn alới pooh tampâc yỗn bráh, thrũan dŏq tangái pra, yuaq tangái ki cứq ễ sễng pỡ cóh Si-nai bo nheq tữh cũai ỡt nhêng. Câu 14, vớt ki Môi-se sễng tễ cóh, píh loah chu ntốq cũai I-sarel, cớp atỡng yỗn alới thrũan dŏq sang toam Yiang Sursĩ, cớp chơ alới pooh tampâc. Puai rit tễ mbŏ́q ki Môi-se cớp cũai I-sarel cóq táq bráh tỗ chác dŏq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Ki ma tangái nâi hái toâq sang toam Yiang Sursĩ cỗ tian ntrớu? Yê-su khoiq táq bráh chơ tỗ chác hái. Ki ma tỡ cỡn bráh ống angia tiah sâng, tâng clống sâng, ma angia tiah hái cần bráh. Hái toâq sang toam Yiang Sursĩ hái cũng táq bráh o. Yuaq hái toâq ỡt cheq Yiang, hái cũng phải tâc máh tampâc bráh o, dŏq hái toâq sang toam Yiang Sursĩ. Ki la manoaq cũai yám noap Yiang, ki la manoaq cũai ca ma nheq mứt nheq pahỡm, dŏq hái toâq sang toam Yiang, hái cóq táq bráh. Tỡ bữn ống la tâng clống mứt pahỡm hái la Yiang Yê-su khoiq ariau bráh chơ mứt pahỡm hái. Ki ma hái cần táq bráh dếh tỗ chác ễn dŏq hái toâq pỡ Yiang. Yuaq hái ntôm ỡt pỡ nâi la ntôm ỡt cheq Yiang. Ma tỡ bữn ống sambráh tỗ chác sâng, ma toâr lứq la ntrớu? Hái toâq pỡ Yiang na mứt pahỡm tanoang cớp sa-âm samoât samơi. Tâng câu gốc hái sâng tâng pên tarưp nâi pai: Cóq anhia toâq pỡ Yiang Sursĩ bữn mứt pahỡm tanoang cớp sa-âm samoât samơi. Hái toâq pỡ nâi mứt pahỡm hái tanoang tapứng, tanoang tapứng choâng moat Yiang tỡ bữn? Khân lứq mứt pahỡm hái ma noâng bữn ŏ́c cuaq, noâng bữn ŏ́c ũan, noâng bữn ŏ́c ngua, noâng bữn ŏ́c chóq lôih yớu, tỡ la noâng bữn ŏ́c sâuq ntrớu ki, lứq hái ngin lôih dŏq yỗn hái toâq pỡ Yiang na bữn mứt pahỡm tanoang tapứng cớp sa-âm samoât samơi, yuaq Yiang Sursĩ án hữm. Hái toâq pỡ án ma tỡ bữn tanoang ki, chắc chắn la Yiang Sursĩ sẽ la tếq hái, Yiang Sursĩ sẽ pai hái. Ki ma tangái nâi Yiang Sursĩ án tỡ bữn tabỗq, án rangiac la ntrớu? Án ễ yỗn hái cơ hội hái ăn năn. Hái dáng nâi la thời kỳ ân điển, tỡ bữn noâng ĩn thời kỳ tễ dâu. Ma khân lứq hái toâq pỡ Yiang Sursĩ ma tỡ bữn tanoang tapứng, táq tỡ bữn pĩeiq choâng moat Yiang Sursĩ ki, ramóh ŏ́c cuchĩt. Ki ma tangái nâi Yiang Sursĩ noâng acoan níc hái dŏq hái têq sửa đổi níc dŏq hái têq pĩeiq choâng moat Yiang. Cớp toâq pỡ Yiang hái ntrớu? Cóq hái sang toam Yiang nheq mứt nheq pahỡm cớp sang yỗn pĩeiq. Tâng Yang pún 4 rana 24 pai la Yê-su atỡng hái dŏq hái dáng, toâq sang toam Yiang Sursĩ cóq hái sang toam nheq mứt pahỡm. Nheq mứt pahỡm, ũat khễn Yiang nheq mứt pahỡm, hái sang Yiang nheq mứt pahỡm. Muoi ễn la rachuai ranáq Yiang la nheq mứt pahỡm. Hái toâq pỡ dống sang nâi la hái nheq mứt nheq pahỡm. Án ca tapáih, án ca ũat, án ca sa dống, án ca táq dỡq, án ca chĩc práq, án ca doc ramứh ũat khễn, tỡ la hái tacu tamứng, hái táq nheq mứt nheq pahỡm, nheq rangứh nheq pahỡm. Tỡ bữn la hái lơiq, tỡ bữn hái ra-ac. Ki ma hái nheq mứt nheq pahỡm, nheq rangứh nheq rahỡ la, nheq ca tỗ hái nâi dŏq sang toam Yiang Sursĩ. Ki toâq sang toam Yiang Sursĩ ntrớu ki, parnai Yiang atỡng hái dáng la ŏ́c sang toam tâng cốc cutễq nâi la mul rup la. Ntun nâi hái sang toam Yiang Sursĩ la tâng cruang Yiang Sursĩ la neq nâi. La hái toâq pỡ cruang Yiang Sursĩ ntun nâi la hái roap chớc tễ Yiang Sursĩ, culáh cống yỗn hái dŏq hái sang toam Yiang Sursĩ, ĩn samoât nứng Yiang Sursĩ ki la bốn puan lứq nơ. Hái dáng la sang toam Yiang Sursĩ ki ntrớu? La hái ntôm toâq pỡ ntốq ma tamoong mantái. Hái ntôm toâq pỡ ntốq ma tamoong mantái. Tâng Hê-bơ-rơ pún 10 rana 20 pai sâng la hái toâq pỡ Yiang nâi la rana tamoong. La rana tamoong ơi, hái toâq sang toam Yiang Sursĩ nâi la rana tamoong, ma hái ntôm toâq pỡ Yiang Sursĩ, ntôm toâq pỡ cruang Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq hái chỗi táh ŏ́c rôm rien sang toam Yiang, yuaq hái tỡ dáng bo léq Yê-su toâq loah cốc cutễq nâi. Cỗ ngkíq ŏ́c sang toam Yiang Sursĩ nâi la ưu tiên hàng đầu tâng dỡi tamoong hái. Bar ễn la Yiang Sursĩ pai ntrớu? Khân lứq anhia ma trĩh parnai cứq, ki ntrớu? Anhia cỡt tỗp cứq pasếq lứq. Yiang Yê-su pai nŏ́q tâng Yang? Cũai aléq táq ranáq cứq ki Yiang Sursĩ pasếq apỗng cũai ki. Hái toâq sang toam Yiang Sursĩ, hái toâq la hái táq ranáq Yiang. Sang toam Yiang Sursĩ chính la ranáq hái táq ranáq Yiang. Ki Yiang Sursĩ pai cũai aléq ma táq ranáq Yiang, ki Yiang Sursĩ ayooq táq apỗng cũai ki. Cớp hái cỡt, cỡt ntrớu? Cỡt cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ. Anhia cỡt cũai miar yỗn cứq, cớp anhia cỡt cũai tễng rit sang cứq. Nâi la máh santoiq mới cóq atỡng cũai I-sarel. Hái dáng la hái cỡt con acái Yiang Sursĩ, cỡt cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ tâng cruang Yiang Sursĩ ntun nâi. Nâi la muoi ŏ́c bốn puan lứq ma Yiang Sursĩ yỗn hái têq ntrớu? Têq sang toam Yiang Sursĩ, têq ỡt cheq Yiang Sursĩ, têq roap ŏ́c bốn puan tâng cruang Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq tangái nâi ŏ́c sang toam Yiang Sursĩ la hình bóng tangái ntun. Cỗ ngkíq tangái nâi ma hái la sang toam Yiang Sursĩ, tangái nâi ma hái sang toam na thoi na thai ki, tâng cruang Yiang Sursĩ hái tỡ têq sang toam Yiang Sursĩ. Ma hái sang toam tangái nâi nheq rangứh nheq rahỡ, tâng cruang Yiang Sursĩ cũng la hái sang toam neq nâi, ma hái sang toam ki ỡt sát cheq Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai catoaih atỡng hái tâng pên tarưp nâi. Hái têq bữn sang toam Yiang Sursĩ nâi la bốn lứq yỗn hái. Ma hái dáng sa-ỡn Yiang cớp hái tận dụng cơ hội hái bũi hỡr yoc ễ toâq sang toam Yiang Sursĩ. Yuaq bữn cũai yoc ễ toâq sang toam Yiang Sursĩ ma tỡ têq bữn. Cớp bữn một giai đoạn cũai hái tỡ têq bữn sang toam Yiang Sursĩ, cỗ tian túh coat, có thể cỗ a-ĩ. Ki ma hái bữn sang toam Yiang Sursĩ nâi la bốn puan lứq, ma hái cutóng dŏq sang toam nheq rangứh nheq rahỡ cớp sang toam pĩeiq choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai. Ngkíq cứq sễq nheq parnai. Amen.